Nērtiks pergūbuns en suptuwin, suptun si pa tiltu. Nu kāigi, anga wissan ast labban? Anga brīwingi stwen? O, spārts labs prāts. Tū wīrst naktāwuns, jā? Adder anga stwen ast aglā, anga sūja? Ni ast pa tiltu. O, labban. Mazīngi skaitātun jāu. Jā. Zmānents turri tikrōmiskan buwīntwei prei Wilnis appin, be Wilni turri tikrōmiskan tektwei pagār zmānentin. Zmānents turri tikrōmiskan en garrawan wundan, tapīnsnan en zēimas kēsman be stagatīgelis stāgan. Spārtai stas gaūdran. Zmānents turri tikrōmiskan blāndatun si. Zmānents turri tikrōmiskan būtwei ni zentlawīngis be ni waīsts. Stas spārtai gaūdran. Aha. Okej. Zmānents turri tikrōmiskan milītun be papekātun kattan. Aha. Sunnis turri tikrōmiskan būtwei per sunjan. Jā. Dwāidesimtan bēi, jā. Katta ni skallina si milītun swāise lūdjan, adder en brendjan stūndin tenā skallina si pagalbtwei tenesmu. Jā. Zmānents turri tikrōmiskai būtwei deiwūts. Aha. Jā. Ai. Adder dīgi zmānents turri tikrōmiskan būtwei ni deiwūts. Ni deiwūts. Turri tikrōmiskan. Spārtai, spārtai gaūdran. Aha. Wissan stwi. Nu, dīgi stas ast labban. Aīnadesimtan, zmānents turri tikrōmiskan tusītwei. Zmānents turri tikrōmiskai tusītwei. Jā, jā. Zmānents turri tikrōmiskan druwītwei. Zmānents ni turri tikrōmiskan preispārtautun. Zmānents turri tikrōmiskan paprestun swajjan ni zentlawīngiskwan be debīskan. Jā, aha.